Azul inelmaden, tikkelt yaḍnin, hayyaɣ ditun ɣ temsirt n tɣri, tasugert tis semmust, tiremt tamezwarut, adlis-inu n tmaziɣt. Ra nẓer yan useqsi: mad isɣa Hicam? Mad isɣa Hicam? Isɣa Hicam taɣerdayt. Isɣa Hicam taɣerdayt. Ayyuz. Rad nẓer tiguriwin lli ɣ illa usekkil h, c. Ayyuz, Hicam. Hicam illa gis usekkil h, c. Amma man taguri ɣ illa usekkil y? Ayyuz, taɣerdayt. Ra nwerri s tguri Hicam, ad nẓer manza asekkil h. Ayyuz, h. Amma asekkil c? Ayyuz, c. Rad neddu s tguri taɣerdayt. Manza asekkil y? Ayyuz, y. Ɣilad rad nɣer tiguriwin ad. Hicam, h, h, Hicam. Hicam, c, c, Hicam. Taɣerdayt, y, y, taɣerdayt. Rad nẓer ad nɣer isekkilen. H, ha, hu, hi, ah, uh, ih. C, ca, cu, ci, ac, uc, ic. Y, ya, yu, yi, ay, uy, iy. Tanemmirt-nnun, ar tiklit yaḍnin, ar tamsirt yaḍnin, iɣ-t inna Ṛebbi.